Менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд көдлҗәхнь Аҗин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиковин зәрлгәр Булат Сараев Хальмгин эрүл-менд харлһна министрин цол зүүв. Зәрлг һар тәвсн цагас авн эдлврт орв. Сараев Әәдрхнә государственн академиг эмнлһнә керг мергҗлтәр төгсәсмн. Зарһин эмчин шинҗлт эрдмәр өөдән квалификац авсмн. Эрүл-менд харлһна халхар ик дамшлта. 2019-гч җиләс авн Наримановск ухан-седклин өвчнә интернатын директорин цол зүүҗ йовсмн. 2021-гч җиләс авн таңһчин эрүл-менд харлһна министрин негдгч дарук, 2022-гч җилин моһа сарин 29-әс авн хөн сарин 16 күртл региона ведомствин һардачин цол цаг зуур дааҗ йовсмн. Өрк-бүлтә, хойр үртә. Хальмг Таңһчд 11-гч класс төгсәҗәх сурһульчнрин школан чиләҗәх асхн урдаснь диглсәр хөн сарин 24-лә болхмн гиҗ правительствин сайтд зәңглҗәнә. Цуг школмудар сүл хоңх 11-гч класс төгсәҗәх сурһульчнрин төлә хөн сарин 25-ла болхмн. Йисдгч класс төгсәҗәх көвүд-күүкдин сүл хоңх хөн сарин 18-лә давхмн. Школын болн бичкдүдин садикудын керг-үүлдврт эк-эцкнрин орлцхиг санитарн зокал бурушаҗахш. Болв эк-эцкнр садикт эс гиҗ школд ирҗ болх туст сүл шиидвриг учрежденин һардач кехмн гиҗ Роспотребнадзор зәңглҗәнә. Сүл байрин керг-үүлдвриг һаза цевр аһарт давулх селвг өггдҗәнә. Бәәрн дотр бас давулҗ болшго. Болв эн цагла цуг санитарн неквр күцәх кергтә. Орхин өмн цогцин халу кемҗәлҗ, һаран цеврлҗ, маск зүүх кергтә болҗана. Дәкәд болхла хөн сарин 26-ас авн 11-гч классин сурһульчнр ЕГЭ эклҗ өгхмн. Шүүврмүд така сарин 2-ла төгсхмн. Хальмгт 1782 күн тестированьд орлцх тоод бәәсмн. Эдн дунд 1495 күн эн җил школан төгсәҗәнә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. «Әәмшг уга сән чинртә хату хаалһ» келн улсин төсвәр ясврин көдлмш Клыковин нертә уульнцар болн Анацкин нертә проспектәр давҗана. Дәкәд болхла Северная болн Рельефная уульнцар хаалһс тосхгдҗана. Зурад Ленина нертә уульнц бас йовна. Региона тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министерствин то-дигәр эн кергт 392 сай үлү арслң мөңгн таңһчин болн муниципальн хазнас йилһгдв. Клыковин нертә уульнцар хаалһин, тротуарин девскр, автобусин зогсалмуд сольгдхмн, шин светоформуд углгдхмн. Эн уульнцд әәмшг уга бәәдл тогтахин төлә Бурхн Багшин Алтн сүм, Европин ик гисн сүмин өөр автокөлгнә зогсал икдүлгдхмн. Немр некврлә ирлцүлҗ әмтн хаалһ һатлдг һазр кегдхмн. Ленина нертә уульнцар 2-гч тойгта школын өөр автокөлгн зогсдг болн әмтн хаалһ һатлдг ормс кегдхмн. Хаалһин темдгүд, хаша, шин светоформуд углгдхмн. Цуг объектмуд 2022-гч җилин чилгч күртл эдлврт орхмн. Ут тоодан эн җил цуг таңһчар 122 дууна хаалһс кегдхмн. БКД келн улсин төсвәр олзлгдх мөңгнә аһу 2 җува 850 шаху арслң мөңг тогтахмн. Инфекционный госпиталь тосхх һазр йилһгдв. Эрүл-менд харлһна министр Булат Сараев, тосхлтын, көлгнә болн хаалһин эдл-ахуна министрин негдгч дарук Доржи Эльджирингов Элст балһсна толһач Шафран Тепшиновла хамдан мана хотл балһсна 9-гч микрорайонд эн кергт олзлҗ болх һазрт одҗ, хәләҗ, сүүр давулв. Энүнә ашар эмчин учреждень ормд һазр олзлҗ болх гисн шиидвр авгдв. Тадн «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ хәләҗәнәт. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Хальмгт балһснд сән таал тогталһна федеральн төсвәр онлайн дууһан өгх керг давҗана. Коммунальн предприятьмудын көдләчнр эн кергәс хаҗуд үлдсн уга. Волонтермудын дөңгәр шишлң эдл-ахуна көдләчнр эврә дууһан балһсна ясврт орх объектмудт өгв. Дууһан өгсн ашар әмтн бәәдг һазр болн дизайн төсв шүүҗ авгдхмн. Эдн цуһар 2023-гч җил ясврт орхмн. Дууһан хөн сарин 30 күртл 08.gorodsreda.ru, «Госуслуги. Решаем вместе» платформ олзлҗ өгч болҗана. Дәкәд болхла олна һазрт муниципалитетмудын волонтермудын приложень олзлҗ дууһан өгч болҗана. Маңһдур хөн сарин 18-лә 10 часас авн 11 час 30 минут күртл Хальмг госфилармонин концертн залд Хальмгин Герой, Хальмг Таңһчин искусствин ачта үүлдәч Аркадий Манджиевин иргнмүдин үдшәлһнд орлцҗ чадҗанат гиҗ Хальмг Таңһчин сойлын болн туризмин министерств зәңглҗәнә. Көтчнрә района Шин Мер селәнд Советин Союзин Герой Баатр Манджиевич Басанговин нертә школын 100 җилин өөнд нерәдгдсн байрин керг-үүлдврмүд давв. 100 җилин өөн олн урднь школ чиләсн әмтиг орн-нутгин кесг регионмудас хурав. Сурһульчнр болн багшнр 100 җилин өөнд сән белдвр кесиг ирсн улс үзв. Тодрхаһар энүнә тускар мана дарани зәңгәс медҗ чадҗанат. Көтчнрә района Шин Мерә школ таңһчин школмудын дунд эврә багшарн, сурһульчнрарн болн школ чиләсн улсарн ончта. 100 җилин тууҗин йовудт школд эврә авъясмуд тогтв. Энүнә тускар школын төрсн һазрт нерәдсн музей медҗ болхмн. Шемнр хотна әмтн мана таңһчд хальмг кел, авъясмуд хадһлҗ, үйәс үйд күргҗ йовх улс болҗ тоолгдна. Школын өөнд орлцхар урднь энд сурчасн әмтн ирв. Дәкәд болхла эн байрт Хальмгин Толһачин Олна Хуралд үүлддг элч Араш Манджиев, Хальмг Таңһчин правительствин ахлачин дарук Светлана Иванова болн Хальмг Таңһчин эрдм-сурһулин болн номин министр Булган Ангирова орлцхав. Күндтә гиичнр дунд педагогикин ветеранмуд, эднә ик зунь ода күртл таңһчин школмудар көдлҗ йовх улс болв. Любовь Васильевна Лиджиева өдгә цагт Кичиковин нертә үндсни гимназин багш-сурһмҗлач. Эврә үүдәлтин хаалһан 18-тә настадан педагогическ училищ төгсәсн хөөн Шемнрт эклсмн. Школын делгрлтд ик тәвцән Хальмг Таңһчин ачта багш Зурган Яковлевич Анджукаев орулсмн. Эн күүнә нилчәр школын төрскн һазрин тууҗд нерәдсн музей секгдсмн. Зурган Яковлевич Хонин Косиевд нерәдсн дегтрин түүрвәч. 100 җилин байрин өдр Хонин Косиевд нерәдсн мемориальн самбр секгдв. Дәкәд болхла байрин керг-үүлдврт нерәдгдсн школын өөнд «100 йилһән сән темдг» нерәдлтә марһан, «Школдан ханҗанав» буйнч акц, классин кичәлмүд, талдан олн зүсн акц болн спортын марһас давв. Аҗин Светлана, Мукөвүнә Цаһан, Кажинбан Анатолий, «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ, Көтчнрә район. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.